Ya tutu ka u nan, ya tutu ka se, so, tsô ti, hen pepe u kondon iyol ne anmgbianev nyian kpaa, se due ka u se shighe tsô ti va han sha shi, hen Kpashi Fans TV sha Facebook page. Gayô YouTube u za hen Kpashi Benue Movie TV. Kwagh u se lu eren hen ne shi u lu nengen a mi sha mi. Ka shalen yase u nan tsa ti ti msaan iyol sha iyange i an. Anmgbianev, we u baba wou a saa, mama wou a saa, wan a saa u, se mba van a msughshima hen we. Ne ungwa ican a lu a na nahan, za hemen wan wam, m mar u kpa m kera kôr ga. We lumun yô, za dedoo, m kôr ga, za hemen wan wam, m mar, m kôr ga, za hemen wan wam, m mar u kpa m kera kôr ga, m kera kôr ga, wan wam, u kera kôr ga, za dedoo. Se anumbe la, se er amar a vinen kpaa, shi se er film kpôr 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 u nan ityesen keregh la, shi se er amar a u lu zungwen, kpa u lu nengen yô, za nengen a mi, nengen. Anmgbian wam, amar man anumbe la cii, aluer i sar u u nengen a mi yô, u ôr se shin comment section. De ngeren kwagh kpishi ga, kaa we, we kpa u ngu interested. Nger di comment shin we interested, nahan se tindi u a mi, u tema ken ya wou, u tema ken iyol you, u nenge kundu kundu. Nger shin comment section we interested. We kpa u ngu interested, u soo u nengen amar la. U nger di we u ngu interested je, ka cii je la. Nahan se tindi u a mi, u nenge sha ishima you u soo shi u tema kundu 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 u nenge. Zayol u lu ker la cii. A lu ka BP, a lu ka nyi kpa ngu una gba senen a mi di nahan tsa kwagh a bee. Nger shin comment section we, we kpa u ngu interested. Ka cii je la. Se tindi u hen ijiir shin link u nenge a mi, man u tema u nenge tsembelee, Za Hemen Wan Wam. Igen, se due sha u surun anmgbianev mba ior vev ve saa ikyu kera, ve kera lu uma ga, mbagenev ka kasev, mbagenev ka ônov, mbagenev ka ter, mbagenev ka anmgbianev, mbagenev ka ahureyol, se mba sônon ser Aôndo una lumun yô, a sugh ne asema, anmgbian wam. Aôndo a sur u ishima, ka Aôndo ka a na ye, shi ka un ka a ngohol ye, anmgbian wam. Aôndo a sugh hanma or cii asema, se mba sughun môm ken vese u lu eren film a vese story shin u doo ga, kpa ka zayol u er va nongo nenge. Ker pe lu eren film, lu vinen amar kwase u a lu vaan wan her la ye, un vaa kpa un kera kôr ga la. Mama Mela, Blessing Mela, Mama Blessing Mela, kwagh er Mama Blessing Mela, ne lu a na ken msen, ka ken December iyange wan na saa, i ii ken January. Wan na u nomso ugen u mough shin Lagos, va nenge i ii anmgbian na. Mough una hide una yem, ka ken January ne di tsô, shi a da hia shin moto. Kwagh shon se mba ken mzungu, mama u yange lu mama u Za Hemen, ken film i ne lu nengen i Za Hemen Wan Wam, mar u vaan wan her za hemen, m mar u m kera kôr ga la, ka kwase la iyol na, imbakwagh ne er sha a na ye. Nahan se due, se mba zamber a ven ner, nenge doo yô, ne lu a kwase la ken msen. Ka Aôndo tswen una na un msughshima ye. Mbayev uhar, shighe môm, ve saa ken uwegh môm, mber mbala cii, saa cica cii cii, môm gba angev kpe. Tsô i va ii, ngula va u va nengen a nenge una ii anmgbian na yô, a mough una yem ken Lagos, shi a da hia shin moto. Kwagh la vihi u ungwan je, kpa ka di kwagh u Aôndo a ver mi shighe u hegen a vese je la. Ne lu a vese ken msen. Zahemen wan wam, m mar u m kera kôr ga. Ka kwase la lu van surun or ishima ye, hegen hide sha iyol na, mbayev na ve wan cii i tôô wa shin inya. Ne lumun yô, ne er msen sha ci u mama la, kunya kôr kpishi, kpa ka kwagh u a lu ker hen shighe u hegen je la. Se sugh ne, se sugh ne, mama la ka zayol u a lu ker hegen je la. Kwagh la doo ga cii, kpa a mar a kera kôr ga, kwagh la kera doo ga. kôr ga, ma m kôr ga, za me wa wa ma, ma m kôr ga, za me wa wa ma. Maliu, Pampe la Konga. Daheme wa wa ma. Maliu, Pampe la Konga. Ma Konga. Zambe wa wa ma. Ma Konga. Zambe wa wa ma. Maliu, Pampe la Konga. Anmgbianev, ne lu nengen shi ne lu ungwan, ka mama u a lu ku iyol her a lu kôron nom na, u mar wan man wan va gema hingir wan kpatema la, mama u Zahemen shin ka ye, ka un iyol na, mbayev na mba mar sha iyol na, mba nomso uhar ka ve, ve saan se lu a mliam ashe hen shighe u hegen ne ye. Se tsombor u Uncle Wayne Film Production, se mba a mliam ashe hen shighe u hegen ne sha ku u ônov mba môm ken vese, u môm gba angev i a mough Lagos, va nenge er i anmgbian na yô, ne hide una yem shi a da hia shin moto. Kwagh la nyion kpishi, kpa Aôndo u a gbe se se lu yilan sha na la, a surun ishima. Zahemen wan wam, m mar u, m kera kôr ga, m kera kôr ga, kape i lu je la, ka Aôndo tswen, ka Un tswen, ka Un. Anmgbianev mba ior vev ve kera lu uma shighe hegen ga, kwagh ne ngu sha ci ve, ve kpaa, ve kera kôr mbayev vev ga, ve kera kôr ngô vev ga, ve hingir wancôghol. Aôndo a sur ne asema, Aôndo a na ne msurshima, ka Aôndo tswen Una na ne msurshima ye, kape i lu vough je la. Se sugh ne kpishi sha shighe u hegen ne, we u lu nengen kwagh ne, man u soo u nengen video ne, shin u soo u nengen amaa ne yô, u ôr se shin comment section. Se tindi we mi, u mase nengen. U tema ken iyol you, u mase nengen kôhôr kôhôr. Channel yase, ka u shin tar Tiv tseegh la, han sha shi we u lu nengen. Shi u soo wer, aluer hanma iyange se lu tindi ne kwagh nan u nengen a mi yô, u dondo se sha button, ka ve nger follow ngu her. U follow se, hanma iyange se lu tindi ne kwagh cii yô, a tese u ikyav er se tindi kwagh ve, ka cii kwagh u ikyav i kwagh u follow je la. Sha i we kwagh u nenge mi yô, se sugh ne kpishi, samber kwagh ne, zwa Tiv u samber ken Nigeria, zwa Tiv u samber ken tar Tiv. Se sugh hanma u sum sum, se hii sha Tor Tiv zan zan se va nyôr shin inya, se sugh ator ase ken tar Tiv jimin cii, sha tom u dedoo u ve lu eren ken tar Tiv la. Se sugh ne sum sum anmgbianev, se sugh ter ase, ne mase ungwa, man se kura ikyav se yem.